Hé, koon eey. Loh, koon eey, koon. Ni' yông, yoh, ô' yoh look mwang rôt dé, mwn ko' ah môôy yo haa, ôt ké môôy. Yông go' pneeng mwn yoh. No doom ci oor yoh dé, gaay da' kung dé lôôc, go' koon eey. Ni' yông ô' thèng mô' la' ô' cwng ke' ca' ke'. Go' koon dé baañ buuc lèèv, bak lôt yoh tam gook swang briang, ni' dé lôôc. Ni' yoh tam gook meh yông. Khnaat tam ñè' khraav ni' no hnoong lav ci dé' pén sip saav laan phuun ni', koon eey. Briang ah kmuul bèèng lav ca' ni' dé, koon eey, dé thuk cay reh ah ca' sook caak tèc, koon eey. Briang meh kôn luay bèèng lav ca' ni', koon dé. Ñoom hap va dé thuk, dé maasit ci lav hmoh hmwan briang ni'. Ñaam me' mi ci le' ci oor yo' yoh sook kmuul dé. Ô' mèc be' lav sah koon ôk hak, sah koon nwm du' pe'. Briang teeng ca' ni' koon ñaa dé, dé plo ah blia hmwan briang, briang du' pe'. Am yar mo dook, koon eey. Cmkwn hnoong maak, no pe dé' dé ka no ah briang, mwa baang thi no ci dé' dé. No tô hèèng no meh kôn blia no lwak. No meh kôn rmaang, no lwak bwan, van no ci dé' me'. Tè am yar mo dook, koon eey. Tang kné yaa bi wak buuc, koon eey. Tè da' tong pén huang na. Tang kné yaa bi wak buuc, bi la' koon nwm. Pwt, koon eey, kné mi ci dé'.